Yaram ze, kelaibe kau, rahangbe kau, peleuribe kau, peranchibe kau, bugari kebe kau, peki ze tewbe kau nu, mipeumi sising kau lei ma lei nai, Bible ge pei lu pe lu ge. Kenu a peu du rang da. Kane, hera ku pungbe kau, pezaibe kau, ma lei ni ge kantipbe kau, kasamsangbe kau, pelung kanchibe kau. Hera ku pung ze, mâ kibe tewbe peu ze, mipeumi sising ze, lung lau ze, pe peu David pe ne, pe na Solomon be dage rang lei. Ana gau, i kedei kum mung de lei. Nang, mipeumi sising ze bam lau. Mesam kie ze pie be lu ge. Mipeumi sisingbe ze, pa kelaibe kau, peki peludibe kau, peranchibe kau, a teureige, tewchibe kau du, mipeumi sising lei. Chi du bam gu, chi du teri ma da la lei du, chia number 2, 3, 4 ma hang lei. Kane number 1 na. Bible ge rang za, mipeumi sising ze bam lau, ze za. Mâ keta lei ni ge, penâu pena zu piechibe kau, peram nam zu piechibe kau, peram pedei zu hungbe kau, hera zu hungbe kau, mina kanchibe kau, kantiabe kau, hera ku peu lu ze, pa zai ze, lungtatbe kau ze, mipeumi sising ze lungbe peu hangge, Bible a rau lei. Chine, ram nanu, namai ne gu sam tei ze, i ze i ne pelam de ra da. Kenu Bible ge, kiaki da, Genesis, kat gu ’ngkai seruk ge, chidaze Hera ne, ziemmena ze, peluigum ze, ’ndam gai de lei, chi lei. Hera ne, ’ngkai seruk ge, anui luigum ze ’ndam ke lei. Anui lui ka'nzuabe ’ndam ke lei, chi lei nui. Meramme lui tew ke lei, heteipui kebakpui lui tew ke lei, chi me lei. Kane anui luigum ze ka'nzuabe, anui tew ke lei, chi ze ’ngkai seruk ge rau lei. ’Ngkai sena pie keu de, penui lui siak ze, penui tew de lei. Chine ma anui, Jisu Khrista lui ’nzua ta de lei. Anui Tingwang lui ’nzua ta de lei, anui mipeumi sising pe rangge, pe gu color sam tat di lei. Pe samki du cham di lei, pe gu position du cham di lei, pa tatew du cham di lei, mipeumi, Hera ne, kei, anui luigum ze ’ndam ke lei. Chi lei na, Hera ne. Zai, pa kena ge anui luigum ze ’ndam mai de lei. Penui lui siak ze ka'nzuabe ’ndam mai de lei. Chine ningnui meram lui ’nzua dau la lei. Nangnui meramme tak tew peli dau la lei. Nangnui mipeu lei. Nangnui mipui ma lei. Nangnui name ma lei. Nangnui mipeu lei. Chize, Hera sam gai ra lei. Ma anui mipeu kekieme, Hera lui ’nzua ta de lei. Mipeu kekieme, Tingwang lungning chi ta de lei. Pau ziegene, Isaiah dai ze kechum gu sena ge, anui pie zene. Kemeupeu Isaiahbe ne, mina ze rang ze. Mina ze ’ndam gaibe za, peize Hera ge samsang ze bam ra, ’ndam mai kau lei, chize anui mipeu ze rang lei. Zai Ecclesiastes sena gu kai sekui ge pie keu dezaine, ziemmename zu ’ndam maibe za ka'nzeibe kau ’ndam mai lei. Ziemmena peling kesang bam ge, kemeupeu Isaiahbe ne, ziemmena zu ’ndam mai kau lei. Kaheratbe kau tu ra, kakeleube kau tu ra, kakezipbe kau tu ra, deuzie tew ze lung ra hangge, Tingwang ’ndam mai ma lei. Kane Tingwang ’ndam mai, kasamsangbe kau, katelingbe peu tu ra hangge, ’ndam mai kau lei. Zai anui mipeu zu, anui mina zu ’ndam mai za, dei ze ka'nzeibe ziemmena tew ra. Madau zu petau kemakbe ge pei ta ma ra zene, anui zu ’ndam mai kau lei. Namai i kilung ra samsai gu lei. A kina sia rabe. Pa atai wang bam lei. I ne kelak chu cham mai lei. Pa wang ze bam ze. Pa underground tew da. Ze pa tewsak ze kele wang ne. A kina gau ta lau. Tewchi ma lu lei anai pau meram na ra tâtew kau nia. Ngu lage Christian tew gu che, tew gu che. Herakiangna tâtew zu za ze hang. Mai anui peu meram lei ra tâtew zu za hang. Mai anui lei, ma anui, ma anui lei. Penui chai sin ze. Anui tew hang bam. Nang chau lui ka'nzua lau. Nang chau chai sui ra tew lau. Chia cheu su lau. Rang lei. He. Pe sipui, hai ’ndingpui lei ze. Pa ne pau keu lu gum ze pechu kateleu lei. Pa tewsame neu wang lei ze. Pechu. Teleu mi zun teleu ai. Siabi, siabi, siabi hang sui. Nai kat kene pe bungpui tew pelak kalu, kuda ngua ta lei. Anai du ma du rangkâng ga. Nai bamme na ne, pe lu ze kuda pung gu lei. Pe kina Isaakbe, ranggia dau bei, lak kat chang kai mreu pai di me. Ranggia bei ze, i lu ze pat lei. Deidei ta ra de lei ze. Doctor lei rang da, anui lei rang da, hangkia hangkia lei wang rang da, kilung mena lei rang da. Asui, hera lui ’nzua ta da, pe pui pe peu lui ’nzua ta da, meramme lui ’nzua tat ti da, ’ndam mai pe lui ze pa bam ta da, pe pu pe gu position ze keli dibe ziegene, pa tat ra chang di lei. Ning a lu me ra tak sa ni nai. Mai pe nam su yam lu ze. I lei de gum pie de kam chi lai. Pe kina peu i sa lei gum pie de kam chi lai. Puinai peu a su keching chang de rai. Pe na pe kina meramme, pe si meramme, pe mei tew tat. Kam ra chang gu rai lei meramme. Ya, aize chau ta lau. Ngu lau ta mei. Anui kilung meta mei mak ka lei. Pa hera lui nzua ta di lei. Meramme lui nzua tat ti lei. Kung fu karate kang tham di kang ne. Pe gu position tei mi tei bam ta ne, meramme zum ge du la lei. Meramme chaipat du la lei. Chaipat pe luge, pa, meram gu hezum tew lei. Kane pe gu position tei mi bam luge, meramme, pechu chai rang rangge, pa, block tew rangge position lu zu. Etu pe gu position ze tei chi ta da na, chigene gut ze pechu du chai da, pechu du zum da, pe pa chai da, kaukeu da. Ane mai, mi kinam ramme ze, pe gu position tei chi da di zene sui, meramme chai wang zum wang de ga, le ra lam chi ta da, sui nkua ta lei gu. Chi chau ramme se, nangnui chame, nangnui name. Pakenabe, a kina dau. I meram rasam rang mak ku. A kina dau zu, a dau gau. Nang peu na puage anai rune da. Mi zu du num tew da ra ga da. I lei ze, meram gum mak ka. Nang, nang pum i bi peu. Nang mâ tewchi peu. Nang ting ra lei nui. Rangmi ze sui. Ranbi class 10 pass tew gap kalu Haflong ne hang da. Hang mâ te mak nau ku da. Chigene kelui chu dibe ze ne karia changbe 2022 June kechangbe pa. Pau pe chipau a lei. Nai kum, tingkum raibe ge, anchi kum, meibe keu last ge, pa, nui gu ki, geipi sia di ze kau a lei, rang Jacob penai zu ku a lei. Nang nai reu le tingchu ku kai. Hebi zeng ke lei. Kelu, a ki gim chu lu, keu dai ge, pa, pe zie sia da. A pa mâ tew lei ze, mâ du tew ta da ngiau ne gum ze. Nia lap lap ka lu ze sau da. Pechu pie dege, aize, petau ta da. Chine rang sa pu zu, nang ku da ngu lu tat chu. Chai tew mak ka du la ka. A sui, sia di kau da, ga di kau da ga. Chai tew lu reu kau ka dege, gari pungpat pe lei chi ta da. Chigene, kamui kaba mi lei kau ze, nam na lei ze, rakiang na lei ze, kelui kelui ze, a du pe sui tew wang dai, i bi pat dai ze. A gu rakiang nam gau. Kelum ma wang lau ku bi ze, sendei mai mui, wang lu kelum mai lei. Pe mi dui tuai, pa du hap ze. A gu rakiang nam gau. I mau de lei, a mau lei ne lu ne lau. I du i lu za tew de lak lei, pe pa saki tew lei. Anui du lu nai da. Leu du hera pa kerim za pei si de lak ta lei. Nang ring ra hangpui ketibe ze lucky bor ga de lei. Nang ring ting za mai ne i pei si de lak lei. I wang ne kekeu kuak kai ta lei. Min za zu lei nui. Aize chau ta mei. Mina pe lung riak siabe ne, gabe du kai mak. Mina pe lung riak siabe ne, hengeu du hia mak. Kane pe runne, hera la leibe chi ta di, pa ka'ndampeu lui nzua ta di, pe kidungme lui nzua ta di, pe ramname lui nzua ta di, ngulopeu lui nzua ta di, pe pau pe paime pe peume lui nzua ta di zene, mai, tatbui mak se tat kam de lei. A kina kena zu i nza zu lei. Meramme ta leine anui a tu lei case tew ze, tu tesang hera kau lei. Nu penai ta da, anui de kau tu de lei. Chine, a Bible ge, hei mipeu, na mipeu nsising de bam lau. Tewmeneu, sangmeneu lu ze ngi kele koko ze, mipui mpeu ze ta nra ze, bamme kau zu mipeu mi sising de ba, ze mak lei. Mak lei. Kane mipeu mi sising de bam lau kacheube za, wang keta lei ni ge. Chuma ni mpau wang de lei. Aram la nu. Mai. A ki rasam ze anai ram rasam da. Kine anui haimena pe ki chi rangge, i rang tau lei. I luikeu da. Kau suage, aige, hai ning pui keu lamui. I pe lam me chei na rai gu. I ma lui ma, le se du. Pa ne, Presbyterian me le da. Le du ara ne. Mi ma lui ma pe chi lu ze, ma lui pui zu lang ai ze. Pa du a ko pheu, a sam zai ze. Rasam ge rang gum ze. A sui mi pui mi. A nâu tu raza pa a ko pung rasam da. I le Tingwang nâu tu raza Tingwang ko pung rasam da. I du Tingwang ko pung be ze ne mai. Ngulo me na poi ne hang kat tu ze. I du, hei sum pui kam nam di ge. Kanu a pe mi tu rang da. Kala hai na ze ring yeu hang da ne kuma. Baptized member 820 ria bam da. Associate member pla ne, 1400 si la da. Agu me ro ga ni pastor tu ra ni, ma du pa ka ze ta de lei. Agu me mi bung ba ge, Chiria bung, Butun bung tu na sui, ma pam bi le pa da lak lei ba. Lu le ja ra na sui, Chiria bung lu le te di da ga, mai nam di ge, nang nui cha, nang nui na pe. Nang ram pe. Ma lui ma ta tu. Le si lu. Mai pastor kum kere mi te lu ze. Nang teu si de rap re lei. Nang ne rap re lei. Se ze tuai si ka dai lei. Ne blo ga. A ziem ne mak lei. A ram nang. Nang ne rap tuai ziem ne lei. Ai zen mai. Ai ne ku du a tu le che pa du pung na lei. Pa na na sna. Mai college te kam da. Pa du pe pere kesang da, anui ze kilung ge bam dau ta da, kachi pau ze, pe sui tew ta da, na ramme la te kam da, pere ne ka kang mak da kilung ge. Kam bin da chu ramme. Le du, pa ne, ra kia na pui si sing ni bam bi se, ai du, nangnui sua ge mi sui be pau ko le nui. Namai ge i ne ngau keu bam du. Arun ne keu lu bu i leng keu ni ma. Leu lei ze. Agume, program ne nui lei, mi sui de ze, teu kunu ni kang pen na rang ne. Ta ka dau keu ra be, i ze mi gu ta da. A nam na gu ra, kiang na gu kum ni da. Ene kei ma, nang leng keu kei. Ai da pui lei ze, pe se ring chin, ning keu da. Te don mai ge, anai wang ma tew lu da. Nangnui mi zu ning te guak su nui. Mai mui ze pa lei tat ti gu. Mi peu ke mang keu ziegene. Anai zu ma du ni mau se lau. Pa lei ze pe ki lam tat ti gu lei. I lei ze ra kang na ki bam lei. Pa du, pe sui ze. Ning keu chang lei. Aige, heu rang pui nai, ai mui sa pui. Du ga ri gen keu ze. A nang keu lei be nang kelum zu zai lei keu lei ze penai du, sui keu da. Penai tat pe ziegene du, mi lung wangchang da. Jeremiah 29 gu 11, 12, a na Bible tei ne pie kat, a pie lu loi keu da. Jeremiah 29 gu 11, 12. Ningnui hangge tâtew rabe chî lei, kesiabe hangge ma, kesiabe hangge ma, ne i rabe hangge ’nsap kaibe ningnui je ’nchumai ge betingibe pei gai rabe zeu. Dezaine ningnui achu kû gu zai wang ze achu kelum gu lei, zai ningnui kuâ i ’ngking gu lei. Babilonme kangge Israelme dui kang kebang hang tui tat ti lei. Hebeloge Israelme dui kang reu tesang ze bam loge Tingwang ne, hei, Israelme dui kang gau, ningnui ne asam zai a kuâ pung, i a lungning nangnui ne chî lu za, i hera leibe nangnui ne chî lei za, ningnui hang petingibe ngau de lei nui. Nangnui hereu ze bam mak gu lei, nangnui sia ze bam mak gu de lei, ningnui ne keka petingibe ngau de lei. I nangnui ne kelum mai mai, ningnui ne kiekiebe, i dum pau kak gu de lei. Rasam ne ram ne. Anai ram gu lume hereu ti lei. Anai ram gu lume sia ti lei. Mai mipeu kem gene, anui market kachenzing pung lu ze, hera lungning chi sing lu ze, Tingwang de kau kaning lau. Tingwang kaningbe ze, pe ki gu kara, aram nam gu kara, anui church ki gu kara, anui society gu kara ge, namai gu seminar ge, i du market ka, tâtew gu leibe, nang nung sa bam na, hera ta kedibe tew lei. Tew du ni ne, seminar tew bam za pelui lei, class tew bam ba pelui lei za, Tingwang anui zung pau mak lei. Kane Hera anui zung pau lei za, anui nemai mui. Samsang le Hera da gam pau lei. Aige mi nau me ramme, mi kinam ramme, mi sim ramme, mi pui me ramme, mi nai me ramme. Nangnui na pe wang ziegene, nangnui na mang ziegene, mai mui ze nangnui pe ting tei mi tei lu nui. Pe hia bang si lak ta. I ngul Beisumpui kam ge, 2006 pe kum men kem te lei. Sia chu director te lo bi ze, anui gu director, anui gu speaker ne Dr. Bizuku palu, anui na riak sna si, wang ze ni te lei. And 2018 kum ge, anui kina pe agui ne, men convener te bam ti, men gu seminar bam da le anui, ntang ki, Mong leu ki kum ne ta ze. Tale pau mai du, na chu, nang director te da lau, ya. I ma, nang ni tu rap da, nang ni sai su be, pau mai na chu, se ni da de, i director te ba de le. I pe kem, i sum be kam du, ma na, i du director te zong wa ne. Chige, anui gu pastor, anui gu Reverend pe, Doctor Abi ne, rengma me di kang zu Dimapur ge, mi peu kem tew rang kelung ai di ge. Pau, me ramme ze nua, ma tew nei nei, sune, DC ko ramme, SDO ko ramme, ane officer me ramme ne, bedding pum zu wang kam. Tale na CRC gu compound gene. Dimapur ge ze Hamnagar zen, hang zene, nang kia CRC compound ze, ma keda be tew tuan da. Nda chige anui lei ze, good seminar pei lei. Chigene wang penui tew lei ze lei. Doctor Abi zu speaker lam ku lei ze. Pa wang dege, rengma me ramme. Mi peu kem tew rang ge. Hena me tew mak, keching me tew mak, officer me tew mak. Chowkidar me tew mak, pe gu, pe gu bedding pun, DC ko ramme, SDO ko ramme ne lei, wang kam lu ze, pi blo ge, ai, me ramme zat ze ne kum la. Anui zat ka government teacher poi ne tew, private teacher tew ge, ra ki du wang ta di, mang ge du tew ta di. Chigene de gum ne sui, nto pe da ra se, mai NBCC ge, association kai lamui, pau lung ge, mai rengma me, form me, apau ko ram ze, association branch me ram lei. Mi na cham, mai ZBCC sio du pnia cham, church himreu tai ne, ZBC du ka 69 churches sang da, nine fellowship lam. Te du azang ne ada lei chang. Ko tew zene, mera ma, cham leu lei, che leu lei, bam bam me du kang ze, kang kelok, pe che nia. Hebe da de ga. Na mâ tewbe ze sui. Officer ne lei ze, pastor de gum de lei, cooperation bi ge. Mâ tew gu lei bi ge. Mâ zu. Heleu rabe ga ze, penui sharing ze, penui sui ze, penui zeu siabe tew mak ze. Hebe zene meramme. Mâ ta ti lei. Ram na no. Na ram be. Mâ gu long na me di kang. Namai men fellowship gu seminar tew da, tew bam ze, mi sui zu lei nai. Aige anui gu pastor di committee kang, men fellowship gu chairman, secretary me di kang, da department society pei meramme, nangnui mâ ning chi zu lei. Mai mâ lui mâ lui se du, ningnui, kuai bei ze du wang ke chang lei. Namai, a dage mâ du ga lei, ana hera ta kedibe tew lei. Hera ne pei, na ramme gu program ge, i nam mai bi ze, namai gu program ze, pei fruitful, pra chi kan chibe chang ra, hera ne pei nam mai ra lei. Kelum ma tew na ri mai te. Tingwang ni chu tuâ kesang de lei. Dei peren na keki, na sami be dong king tau ma. Tai be du tew ma, pe pi du kin pa kai ma, pe mik du pie ma, pe kun du seu mak ze, rau lung bu kam di lei. Ledu aram na hangge na pe ting be pe be. Ningnui ringting i be kai si bam za, ningnui tai be tew chang ma pe tew chang ra. Ningnui seu chang ma pe seu chang ra, tat chang ma pe tat chang ra, ning chang ma pe ning chang ra. I ningnui ringting kai si be de lei, ningnui tat pe kai zu lau. Ningnui king zu lau, seu zu lau, tew zu lau ze, hera na anui zu pe ting be pe lei. Tingwang pe na hera nge di ze pe bam lau. Chomai te mipui, hera mipeu di kang, mi du pei ze, pe ta pe de wang ning chok kai mak ze. Nang hera zi gene, tat pe ze, ning sami bin king lu ze, anui ringting ze, mipeu si sing ze, lungbe peu tew kam ra, ma ni ra kiang na wang bam men tew na rei ge, wang chang ma me rei ge, nang herui ne ta kedibe tew ra. Imbang peu ma lui ma lui se du, aige a gu pastor Ripon board me, a gu men convener me, chairman secretary me, zai chau cham zung lu, ta tew wang de rei. Chuna du ning bang peu ge pe ting be pe ze, ning sami be ngking sa ze, ngking ai de ze, hera nang ne, ning nam mai bi ze. Anui pum zene kedei be chang, ning sam kie zene, helei be chang de, pau pat ze, pei pe pa pa, hera chi mi suang ga kan chi be pei chang lau. Jisu Khrista zene kie lei. Amen. Pena tu lei.